Canan juc cuento masta cuentariyäshayqui. Y cay cuentoga parlan que juc joven, juc runa, juc muchacho interesadopä. Y tsaymi gallan cay cuento cayno cuentacurnin. Juc warmish, juc jipash, juc señoritash cay sierra marcacho canä. Y tsayga nin juc día: "Nogasi imanirtä aywacütsu cay marcapita Lima quinraypa, capitalpa. Y tsay cay Limapa aywaycurnin trabajota tarïman, alli vesticüman y alli chucucur cawäman, porque Limapa aywagcag cutiyämun pintapäcusha, arreglada, ropancunas allish. Y noga cay sierrallacho carninga alli cämanräcu" nirninga, cay jipashga aywacun Limapa. Limaman chasquirninga trabajota ashin. Y tsay trabajota ashinganchöga tarisquin tsay trabajotaga empleada cananpä, empleada doméstica. Y tsaycho trabajacun. Y tsaycho juc tiempo trabajaycangantaga cambiacuyta gallan, hasta parlaytas yachacusquin castellanotanam. Entonces tsayrä yachacusquirnin parlaycanganchöga, parlar purir pasyayta gallanganchöga juc amigowan reguinacusquin. Y tsay amigo canä juc limeño, nä juc ya patsanpita Limapita yurisha, Limacho crecer, mana entiendintsu quechuata ni sierratas reguinätsu. Entonces tsaywan enamorada ticrasquirninga, cay señoritaga nin ari, parlangancho tapupan jovenga, tsay enamoradantaga nin: "¿Maypitatä canqui?" niptin cuentan: "Sierrapitam cä", nin. "¿Imayquitä can?" niptinga, "Canmi chacräpis", nin, "canmi animalnïcuna, cosasnïcuna, atscam nogacunapä", nir cuentan. Nicanganchöga cuentan cay señoritaga: "Nogapa hasta cochëpis canmi", nin. "Y nogapam cochë ishcay, y mamänïpam cochin quimsa", nin. Entonces niptinga cay jovenga yarpasquin: "Tsurä cay señoritaga, pero cualquier señoritatä canä, caygachä canä rica, atsca capogyog. Caypaga cochinpis canä ishcay, mamanpa quimsa, entonces prácticamente cincuntin cochiyog. Y chay cochiwan, cinco cocheswanga nogaga armacasquï chipyaymi", nish. Nirninga chipyata enamorasquin cay señoritata chay jovenga. Y tsayshi tsay enamorasquirninga ya nin: "Cananga yachashun ari. Cananga una vez casararicushun waray mismuta, si es posible", nin. Niptinga, ani exigiptinga, aceptasquin señoritaga y yachacuyan. Yachasquiyaptin nin: "Cananga waray mismuta aywashun puebloyquipa. Marcayquita, tsay wajiquita, sitioyquita riguitsimay", nirnin exigin. Y tsaypitana ani aywacuyan warayninga. Chayshi aywayarninga chasquiyan puebloman. Puebloman chasquirninga, pueblocho bajayan enamoradonwan. Tsaypita pasacuyan chaquipa. Chaquipa aywayan, largo chaqui nänita aywaycäyan. Chaysh tsay largo chaqui nänita aywaycäyaptinga nin, yarpachacur aywan tsay enamoradonga nin cayno: "Pero caypa imanöga cay llanu chaqui nänipaga tsay cincuntin coche aywan. Caypa pero apenaschä runas päsa", nin. Nicanga nin: "Ama desanimashätsu, jina chäshä, quizá jucläpa carretera, pero carro purinan cacunsi", nirninga aywasquin y charcuyan puebloman. Chayshi puebloman charcuyaptin, wajinman chasquiyaptinga nin, jina yarparaycanllanari: "Cananga una vez ricaricushun cochiquita", nin. Y chasquiyan, todo el día aywaycuyänä largo largo pueblopitaga. Chay chasquiyaptinga, chay wajiman chasquirnin pasayan corralninmanga ricayänanpä cocheta. Y chay chäyan horaga nin cuchipa, cuchiga mar ari chancho, au. Y chayta mal parlanä cay señoritaga, mal pronuncianä. Chay pronunciayninwan errorta cometin. Entonces "Caymi caycagcho coche wataraycan, nogapa ishcay, y caycagcho mamänaypa quimsa", nir ricascatsin. Y tsayshi tsayta ricaycur coleracusquin total tsay enamoradonga. "Caypächu coche, coche nimaran, cayga chanchuchä, pero cochetäcu", nirnin, alläpa coleracuycurninga, "Jina canan horata cuticushä", nirninga yargusquin mochilanta pallarcurnin. Y tsay así cuticun, y cuticunä hasta wajinyag, pueblonyag. Tsaymi cay cuento yacharatsimantsic joventa, wamrata, señoritata, llapantsictasi, de que maypa aywarninsi, mayman charninsi, nogantsic necesariom parlayta yachacushwan, shumag correcto. Parlayta yachacunantsic, tratontsic canan runamajintsicwan shumag alli parlanapä, alli willanacunapä. Y cay yachatsimantsic también warmita, ollgutas interesado cagtasi. Hay veces cay vidacho runa imas bienespä, imas riquezapäraycur warmita, ollgutasi siguiyan cay cuento ricangantsicno. Y después al último cuentata gocusquiyan alläpa tardin. Y despuesrä "¿Imapärä churacaycaräsi, imapärä casaraycaräsi, imapärä shamuycaräsi?" nirnin arrepenticuyan ya alläpa tardi. Tsaymi cay cuento nogantsic yarpachacatsimantsic, ama cayno pasamashwaytsu, jovinta, warmita, señoritata, llapantasi. Nogantsic alli yarpachacusquirnin, alli ricaycurnin, imatas ruranapä, imamansi chänapä. Tsaymi cay cuento.